Skangther wo bo YouTube channel no nai ye tongmo ni bo panda wo nung no khakchangmo hambai ri phi ou, akhe tre waiha khupor ni kautma skang salai ni skang wo nung no ma kabo phi ou. Uaingsouh ye bo channel ktangmo ni bo panda wo subscribe khe di, nung subscribe khe ya khong khe, akhe subscribe khe nang khe uaingsouh ye share pho no khe di hing ye nung no ma kabo phi ou. Akhe phai di taoh wo tini ni khupor the thai dei chung khnalai na. Bo khe ba le purthimbi ni phainangther, akhe purthimbi ni sinkrung hing ye khatiyamo ma rao scientist abo ni mthoh keha rao brao bo phainai mdu sal wo brao rocket keha bo tal wo hoihsanai hing ye khupo kasa phaimo kautma wo se. Bo khe ba le purthimbi ni phainangther scientist rao ni bsing yo pho brao mthoh pho mthoh ktorthaoh hing ye si ye tongmo America ni bsing yo NASA hing ye tong ou, North America Scientist Association hing ye brao ni snammo bsing yo keha rocket hoihsanai hing ye bodei yo khupo kasa ye phai ou. Brao hoihsanaima ni sal theh khe ba le bo phainai mdu sal wo hing ye sa ou, akhe brao bo rocket no skang phuh wo pho no uainoi brao hoihsa ni naiha, himba uainoi hoihsamo no brao souhplung ong ya, ong ye thanng, are hing ye sa ou. Akhe bo phainai mdu sal wo khe ba le uchih a tre hoihsa phi nai, are hing ye sa ou. Akhe abo ma se hoihsa souhmai ya, akhe je mohan kautma wo tre khaukchuimo ong ye thanng hai sing khe, phainai sal sachi skuh, are khe sakol peh bama wo bo ma no uchih ha brao hoihsanai hing ye saphi ou. Akhe bo mdu sal wo hoihsa anma khe ba le brao ni aro ni tongmo ni dain gori ni isa bo khe 14 boro wo se ongnai hing ye sa ou, brao hoihsanai hing ye. Bodei khe khupo kasa ye phai ou, purthimbi ni haba kamoma no hing sna, purthimbi ni haba kamo bai chumoma akhe tre simoma le bodei khe se taoh wo ong ye tong ou, akhe bo ongpai tongmo ni bsing yo se chini Bru rao le tini krung ye tongthai cháthai ha nouh kroi khe ye tini yo khupo wo naiha sing khe, kautma rao channel gbangma YouTube channel wo dengha news wo chung naiha sing khe, tini yo chánaima kroi, tongnaima nouh kroi, akhe lama kaham bendo se mai ya ong ye tongpai ou, being ha ni brouh rao khe ba le purthimbi khe ba le chumo se, ha no kbera ye se tre tal rao wo kanaima abo dei ma khupo se ong ye tong thing yo, chini Bru rao khe bodei se ong ye pai tongpai ou. Abo ni bo panda wo chini Bru pho khasi anaima nang ha, khasi anai hing khe chung ching chung je maimo ni jora wo le chung yak to ye tuisalai nai, akhe chung ching chung wo se tre nangkhruh nai naima, abo bai se chung pho haba kamai naima, abo ma se chung joto khaphang wo toing ye, abo no se chung haba no skang nang khe hamnai hing ye ang ma choung. Abo ni bo panda wo nrao comment pho khelai di, akhe comment wo pho nrao tuima lama le tui hai sing khe chini Bru pho taoh sisa haba kamaimo lama tong, abo no nrao ni idea no comment wo share khe di hing ye nrao no mse ruhphi ou. Akhe phai di, tre the khupo chung khnalai na. Bo khe ba le purthimbi hamya ongmo ni kautma se. Purthimbi wo taoh wo bodei khe ong ye tong chini India ni bsing yo pho, chini India ni bsing ni keha doli ktorther New Delhi wo ongmo ni kautma no chung taoh wo khnalai nai. Bo khe ba le Delhi wo Mumbai ni bsing yo kenoi khrouhnoi no hing sna mma-mpha brao buya ong ye aro wo phai ye tini yo nouh bara, nouh dam ri ye being thing yo tongnai rao ni kautma wo brouh keha bini broi bai no hing sna brao lala lai souh ya khou, aro hingphi pho brao mma-mpha buya ong ye aro Delhi yo tongphai ou. Mami mma-mpha buya hing sing khe brao ni khathoimo dormo se juda onglai tong ba, kla khe Mosoma, akhe broi khe Hindu. Omo ni bo panda wo brao mma-mpha buya ong ye keh ya ong ye brao Delhi yo nouh bara la ye, nouh dam ri ye bodei khe tongphai ou. Akhe abo kla ni mmung khe ba le Aftab Amin Poonawalla, akhe broi ni mmung khe bo Shraddha Walker hing ou. Brao kenoi, kla khe ba le 28 bosi ni brouh ha, broi khe ba le 25 ni. Brao kenoi Delhi yo, New Delhi yo phai ye tongphai ha, akhe brao kenoi noi no samung tanglai ou, abo khe ba le call center wo brao samung tang ye tonglai ou, akhe kla khe ba le tre keha social media rao wo tre page rao khe ye, akhe abo dei ma snam ye, bung khe ba le keha blogger no hing sna abo dei ma pho no ongphi ou. Akhe broi pho no bini account tongphi ou. Abo dei khe khupo kasa ye phai ou, himba bo lai thanai yo khe ba le brao mang hai sing khe abo kla khe abo broi no taingthaih ye joma mphoin 35, mphoin 30 keba phoinba abo dei khe taingphih ye fridge yo stao ye akhe abo Delhi ni bsing yo no abo dei khe khe ye nougkha sachi chai abo dei khe tui mi are hing ye khupo kasaiphai ou. Akhe abo no khna ye, abo no khna ye khosni skang wo abo broi ni mpha juda la brao kauma salai tongmo ma kauma salai ya khe call rao khe ya ong ye thanng khe brao phai ye naiphai ye abo broi ni mpha kasni naiha bung khe ba le phai ye naiphai ha himba brao nouh la ye tongmo ma abo rao wo brao doka phungmo khe ye bung maiphai ha. Abo khe maiphai sing khe bung police wo thanng ye bung complain ri ha sing khe yakgu wo police rao abo no naituh ye nai khe abo kla Aftab hing ye naiha no bung no rom ye mai ha, rom ye mai sing khe bung no kau sung ha khe abo dei khe ye se abo broi no taingthaih yagmo rao bung sakhouh ye ma khna ri ha. Akhe tma ni baoh ye bodei khe ong mi hing hai sing khe abo bung khe saphi ou, bung se ang no phaing sing khe ang no lanaima hing ye sa ou, akhe ang la ni mchu ya tho, bung ano lanai lanai hing samo ni baoh panda wo bung ang gingsa ye bodei khe khe mi sei are hing ye bung kheno bodei khe kau saphi ou. Akhe bo brouhha khe ba le mtui no nai ye brekhe bini thing ye khaphang wo zala ka ya, bodeima khaphang wo tre kraoh khe bung choung ye bodeima samung tangphi mai hing khe, aro ni siphaing rao samo ni kautma dei yo khe American crime drama hing ye keha tong ou, abo rao ni ching yo se bung nai ye, keha movie no hing sna, abo deima wo nai ye se, abo ni ching yo nai ye se bini khaphang wo inspire ong thanngphai ou, khe abo no nai ye se bung khaphang wo tre zala ka ye mkha kraoh khe ong naima mai ou hing ye saphi ou. Akhe taoh chung snung ye le anma sa khna le anma le bo se, tini yo chung film rao nai ye pho, movie rao chung nai ou, taoh ni somoi yo le mobile o khe chung je ja se nuh ou, himba chung hamyama lama wo le chung khaphang no tuisa ye khaphang kraoh khe ong thanng naima kau bai le chung hinglai ya mani, je abo dei khe ongmo le hamya hingmo ma, abo deima no se chung la ye chung snung ye la nang ou, akhe chini bsa mtui rao, akhe je hanao phaiyong chaiha rao no taoh ni naipai tongmo ma, akhe brao hamya lama wo hahsoing mai ya nou, abo deima je mma-mpha ong nai je sinai rungnai rao, abo deima pho ching Bru baithang wo le taoh sisa khallai ye bodei lama rao, bodei ongmo ma rao souhphai ya nou hing ye chung khal saomo se hamnai hing ye ma choung, aro mo bo panda wo chung bo no kaham khe ye si ya nai bo panda wo chung video no share khelai na. Akhe bodeima kautma tre rao khna phi ya nai bo panda, tre buskang khna phi ya nai bo panda wo uaingsouh ye nrao subscribe khelai di. Akhe share pho no khelai di hing ye nrao no ma khe ou. Akhe tini ni kautma le bsa nung ha, nrao nai ye tongmo ni bo panda khakchang ha, akhe uaingsouh ye subscribe khelai di, akhe share pho no khelai di, akhe tre buskang video wo chung uchih ha malai phi nai, hama nang ni kautma rao no the the ni chung salai ye khnamo bai khe ye.